เมื่อวานนี่ออกคลิปว่าสิมาดูดน้ำได้ มื้อนี้มาได้ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งนาเนาะ นาบ่มีน้ำ มื้อนี้ก็เลยดูดน้ำใส่นาได้ มื้อนี้ดูดน้ำใส่นาได้ นาประกาศปานคำผาสม มื้อนี้มีการดูดน้ำได้ แล้วก็เฮ็ดได้ก็บ่ขึ้น เฮ็ดได้ก็บ่ขึ้น ได้มาเหาะมาให้ผู้เฒ่าได้ ลุงเวท ลุงเวทอายุ 93 ปีได้มาเอิ้นใส่ผีใส่สาง ว่าง่าย เอามาห้องใส่ เพื่อน ขอน้ำขอในเพิ่นได้จะขึ้นเนาะ ลุงเวท เจ้ากินเจ้าชายนี่บ่ได้เว้าอยู่ลาดเพื่อน เออ เว้าแต่เพิ่นนี่ สำคัญอยู่ได้ว่ะ อันนี้ต้อง เอ้ย ได้ก็บ่ขึ้นเนาะ เจ้ามาห้องใส่รถ ขอน้ำขอในแล้วติดตึ้มก็ขึ้นพร้อม โอ้ ของตาบ่เห็น บ่เชื่อลบหลู่เลยเนาะ ลุงเนาะ โอ้ย เดี๋ยวนี้ขอเพื่อนโลด ยังเชื่อขอเพื่อนโลด เออ หันหน้าสิได้ขอเพิ่นแล้วบาดนี้ ฮู้จักแล้วบาด จังมักยื้อแล้วก็ เออ บาดนี้บ่ได้ยื้อไปทั่วเวลา ดีแล้ว ไปว่า บ่ได้ลืมทรัพย์ประมาทคุณเนาะ ลุงเนาะ เออ เจ้าที่เจ้าทางของตาบ่เห็นเนาะ ของลี้ลับ บ่เห็น เออ นี่เครื่องเงิน น้ำบ่ขึ้น คุณจะงึดได้ พระเจ้ามาขอน้ำ น้ำพัด เจ้าที่เจ้าทางมาขึ้นเฉย อัศจรรย์ อัศจรรย์ อ้าปากเฉย ชื่อคือกันเลย เออ ตัวบ่สักชิดเลย บ่สักชิดเลยล่ะ นี่ล่ะ แค่ว่าคำเว้าสิก็ขึ้นนะพี่น้องเอ้ย ลุงตาพาเข้า เพิ่นมาขอน้ำในเนาะ โอ้ย ดูดอะไรก็บ่ขึ้นได้ เครื่องนี่มันบ่ขึ้น ให้ลุงเวทมาขอน้ำ น้ำรถ เอาผู้เฒ่ามาขอ น้ำตกใต้มาขอ เจ้าที่เจ้าทางน่ะ ขอน้ำเท่านี้นะ สระนี่ล่ะ เจ้าที่เพิ่นว่าง่าย เพิ่นละขึ้นเฉยเลยบาดนี้ นี่เรื่องจริงผ่านจอได้ บ่ได้เว้าเอาได้ ผู้ข้าเอาเรื่องจริงมาเว้ามาจาเนาะ เออ ให้ลุงเวทอายุ 93 ปีได้มาขอน้ำ ได้น้ำซอยสหายไชนาเนาะ น้ำมันแห้ง น้ำฝนบ่ตก ว่าง่ายก็เลยมาดูดน้ำใส่ มาขอน้ำจากเพิ่น นี่ล่ะเด้ สระน้อยละ สระสามเหลี่ยม สระสามเหลี่ยมทองคำนี่แหละ ว่าง่าย สระสามเหลี่ยมนี่แหละ นี่แล้วดูบัวกี่แว่ได้ ตอนเช้าบัวสิบานได้ ตอนแลงเพิ่นจะฮุบได้ดอกบัวเนี่ย นี่ล่ะ สระผู้ข้าปานคำผาสมล่ะ มื้อนี้ดูดน้ำสหายไชนาได้มื้อนี้ นาหว่าน นาหว่าน ขอบใจกันเด้อ เออ ขอบคุณหลายๆ ลุงเวท ไปขอบคุณหลายๆ ลูกเขาบ่ใช่นะ เจ้า เออ แม่นๆ เจ้าบ่มาเว้านี่บ่ขึ้นเลยล่ะ ขึ้นเลยนะ คนเราเจ๊เยอะ แม่นๆๆ ขอบคุณหลายๆ เนาะลุง ลูกเขาบ่ใช่ ไปไสก็ สิไปไสก็ คนจะไปเที่ยวยากอยู่นะ เออ ไปๆ ขอบคุณมากที่มาเว้ามาจาเจ้าที่เพิ่น เออ ในการ ข้อยก็จนมืดแล้ว ข้อยก็สิเมือเอาน้ำมันมาเติมเพิ่มอีกก่อน เออ แม่นอยู่ในฝั่งเจ้า ยาม มันสิบ่พอ อย่าคือบ่ขี้นะ เออ นั่นแหละบ่จังหวะ นี่ล่ะเรื่องจริงผ่านจอได้ ดูดน้ำให้ไชนา น้ำบ่ขึ้น ได้ไปเอาผู้เฒ่าผู้แก่ได้มาเว้านำผีนำสางจึงขึ้นได้นี่ เพิ่นมาเว้าสองสามคำ ติดเครื่องตึ้มแล้วขึ้นพร้อมเลยได้ อัศจรรย์ อัศจรรย์นะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ว่าง่ายๆ มีจริงแท้นี่ นี่ล่ะ หนองนี่ล่ะ ปีนั้นให้คนงานมาตึกแหได้ นับเป็นตื้นได้นะนี่ นับเป็นตื้นได้ ปลาก็หลายเท่าใด แต่หว่านแล้วบ่ถืก บ่มีปลา สมัยไปเฮ็ดงานก่อสร้างแต่เมืองเนาะ น้ำแห้งเลยเอาทีมงานมาตึกแหกินปลาในนี่นาซะนี่ ปลาหลายปลา แต่ว่าหว่านแหแล้วแหบ่ถืก ลูกน้องมาปรึกษาได้มาตึกนี่ ผู้ข้าก็บ่ได้ชะล่าใจเนาะ บ่ได้คิดว่าสิเป็นแบบนี้ แล้วมาเห็นบัดนี้แล้ว เรื่องดูดน้ำบ่ขึ้นนี่ก็เลยงึดแล้วนี่ก็ได้ แค่ผู้เฒ่ามาเว้าขอน้ำนำเจ้าที่เจ้าทาง เพิ่นขึ้นเฉย นี่ล่ะ สระผู้ข้าปลาทองคำปลาชม อัศจรรย์ อัศจรรย์ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อได้ แค่ผู้เฒ่ามาเว้าขอน้ำขอใน น้ำขึ้นเฉยเลย จากที่น้ำบ่ขึ้น น้ำขึ้นก็ขึ้น นี่ล่ะ สระดูดน้ำไชนา ปลาทองคำปลาชม